Juthai rajirao, duha masi ang latest trending jai dongyaba ni basaoha, ebo video khe upload khlai nangba. Nisi sgang snang boba bo jakha, current ni bill bangba bangya ni basaoha. Khrip bo, dinana masi jeo jalaidu current ni basaoha. Odebani bill bangba bangya ni basaoha jeo jalaiban lai ang dini masi video slam nangba. Ebo video slamyaba ni slamban de saosi ni against ha gababa ulin doya, jing public ni jala, ba government khe thiba ulin doya. Just ang najin stu bokhe share hain boba. Dinana khrip ni nohabo bill badam badam phaidu ba harbana gija phaidu, buni basaoha public ba nolairao bahut baini dukhu mailaidu ban lai dada. Ebo video khe ang upload khlai nangba. Da anasun bo ang thinabo garao jabkha, da anasun bo nisi jodi bill sudu thikhade, office ha bill sudu thikhade, bo online reading nai phaya dada, online suya khe, online phaya khe, nisi da anasun bo bill dasu, nisini reading khe nai dada. Bo reading bedehe nai manare ang era phunu phalangdu. Bo reading khe nai dada, nisi nalai bo bill ritha. Oraha kWh, kilowatt per hour, bo ora reading hanudu, bo reading hisaba bill rikhade, jini khlai ni hamdao. Jing thidu je office ni subung phaya, reading la phaya, jing mide bill, jing najin reading gaoma ba, jing najin ni jani reading khe check khlaima, bula office ni duty se, jing uli thidu. Uli ni doya, jini bo daito dong, jini public ni bo daito dong, bo jani meter mane jani property se, ani sable thikhade, jini garon garao jing machine bustu asab jalasing. Suppose example, jing mobile masi braikha, bobo jini masi, jini property. Odebani jing bokhe nai jing dainsini, dainsini recharge samphani 299, at least jing recharge borai labse. Dahna sun sunang, dahna sunang sun sunang ulin doya. Odebani mide thikhala, office ni bang bill haikhlai bla, suppose, ning 100 ni saokha, 100 rupees ni saokha thikhala, nene busi 50 rupees ni slam hibo bill haila phure. Ba 100 ni saoba ha 200 ni bill bo slam hi haila phure. Odebani, do suppose 100 ni saokha, saoba ha 50 ni slam dada bill haidu. Ar jing 50 khe ning bill khom se thi sara khajai jing online Google Pay ba any online system ba jing office thangda suladu thikhabo jini jitu 50 balance bo jini reading ha ba meter ha habi dongma. Bo dahna suni meter reader rao bakhal bela dain sing phaidu, bakhal bela dain tham dain brijang phaidu, bakhal bela maithai sibo phai dong langladu ba maithai sini yano phai langladu. Olo bo meter reader rao gaodu thikhala phinsianing bill badam ma baigo phaidu. Odebani nalai bo jani reading khe nai dada, bill khe sula. Bo 1 number grao jakha bo. Ode 2 number ang thima waiba jakhade, jing nolairao ba public bo bol gajao khe dasao, bulb gajao khe. Bulb gajao khe saodu thikhala, boni watt khe nai, bisli jadu, 100 watt janaidu. Bobani office ni darale thikhade, officer rao thibale thikhade, bo bol guphu masi, maji saoba jang, dosta saoba jang, ode bol gajao masi saoba, baosi units gakhudu thidu. Odebani ning bill bangkha thikhala ning noha check khlai, nini bol gajao sarno soya, odehe barabai nini meter rogong ha touch sarna jaya, ode ning hook mariyaba wire ha rep bana, na direct ede aluminium tar jang ede hook mariba, bobren check khlai, bobren khlai ning bill bangdaodu. Ani sable thikhade, odebani bol gajao khe avoid khlai. Ode 3 number grao jakha, nini meter jodi defect jadu thikhade, defect mide chim, defect jakha chim thima thikhade, nini bo date fail janang, date thikhade ora D repdu, odehe time thikhade T repdu, date fail janang, time fail janang thikhade, office ni dara thikhade nini meter defect jakha. Defect jadu thikhade busi nini meter khe ba nini bill khe busi per day hisaba masi fix charge ni slam khladu. Average jang. Odebani defect jadu thikhade, hingan handa da bo bill khe, meter khe slailaba hamdao. Yana ora fix bani nini tainsa 300 ska 300 phaino lama, 500 ska 500 phailin phaino lama ning khom saokhabo ulin phailamse. Odebani bokhe defect thikhade ning nini hari meter gaophaidu bojang sainlai dada ba office sainlai dada defect ni khlai dada bo meter khe slailaba hamdao. Odehe gibin la bo meter bo masi ani sable thikhala masi machine se, khrebo misto masi machine bustu la guarantee giri, ar subung ni guarantee giri, machine la bra guarantee dongma. Odebani oraha garon grao jing mobile haning thinang, example jini apps khe ning tainsa ba yaoiba bangkhala jing daingin daithamjang update khlaima nangbase. Jing bike brai khabo servicing khlaima nangbase, scooty brai khabo servicing khlaima nangbase. Ei malaini property se sare jing bokhe neglect khlaiya. Uleni meter bo jing neglect khlaima nangya. Khiya problem jajodu thikhade direct office thangna da sainlai laba hamdao. Uli sining gibin grao la thima lagirkha. Jodi video khe khiya valuable jajodu thikhade share, follow ba subscribe khlai. Ulsiyan thiladu. Juthai.